Tưng hăn ti kon se mê. Mơ anh ti kŏ nê. Nê rơ preh nê. Ti hơi dah nuih. Kơ ti mơ anh. Dah gâp ăn dram bôk. Kơ ti ri. Trương ti nê, trương ti John mê. Trương ti John. Kra dah gŭ bri bơ. Trương ti John. Ti. Nê trương ti pi ăn. Trong hăn trương ti. Trong hăn trương ti. Nê trương ti kon se. Ti jay gâp gŭ. Kăp lah ntŭk măt kon se. Lĕ trương ti jay gâp gŭ. Ya lah trương ti dâu gih. Kăp lah măt kon se jê̆ jê̆ nê. Jêh nê hăn tât ya. Ya trương ti John, Jen, di svet bơh ot ya. Ti ya lĕ bơh tâm jrô 4 tât jrô 10. Trương ti. Lăn jrô 10, tât jrô 7 ya, tât jrô 7. Trương ti ya. Jêh rlau jrô 7 nê. Krăng păng ti trương kuăng ri. Nơp hê. Trương ti John. Krăng trương ti John si. Nê trong tâm mir mê. Mir, trong. Jêng ta tâm mir ri. Anh gâp kai khân may ta tât Việt Nam ri. Jêh tât Việt Nam ri ntŭk gâp kan ăn. Ntŭk kan ri, ntŭk gâp kan lôh. Hôm 100 met hôm. Nê say jay ntŭk gâp kan. Ntŭk kôranh gâp kan, ntŭk công ty kuăng gâp. Jêng ntŭk công ty kuăng gâp êng. Tât hăn ti, nê tât ngai. Mir sre bu. Klak sre dê dê, pă tât ri. Mir dê. Ama nê hông gê. Ti kŏ. កន្លែងហ្នឹង កន្លែងស្រែចំការគេណោះ។ ដល់ណោះនេះមក។ Lơ ti kŏ săn lơ. ខ្ញុំ ស្រែចំការ ដើរទៅ។ ចាំតិចទៀត ដល់នេះ ដល់កន្លែងធ្វើការក្រុមហ៊ុនធំ។ 100 ម៉ែត្រទៀត ដល់ហើយ។ Hôm 100 met đŏng. Ntŭk gâp kan, ntŭk công ty kuăng. Hôm 100 met. Ntŭk. Nê. Trâm bôk. Anh bảo. Nê. Trương ti John, Jen. Gâp hăn trong trương ti. Gâp vi ba ik. Kăp. Anh hăn put măt. Bar tăp pe tăp. Lah bur mŭt bko, bko mŭt bur. Bơh ntŭk trương ti kơ, trương ti John. Tơ tê ri ntŭk kan gâp nê. Ntŭk rơdêh âk kơ. Anh khân may anh ta. Ntŭk rơdêh âk. Nê, đah trương ti đah kan kơ. Êp tơm đăng. Trương ti John, Jen. Kơ trương ti pi an. Bơh mâu păng ôh. Bar tăng, bar tăng dăng trương ti pi an. Trương ti kon se. Nê gâp gay. Khân may gĭt. Nê សាលារៀន។ Nê kơ. Kon tui pôch, kon đăp snăm, rê snăm, păng ngơi snăm, nâng nâng. ហ្នឹងសាលារៀន។ Ăn tât trương ti, kăp. Bunong plah trương ti, Drôn plah សាលារៀន។ Lăp kăp chran, lăp. Ntŭk pe. Kan. នេះកន្លែងខ្ញុំធ្វើការ។ កន្លែងធំមែនទែន។ Kuăng ngăn ntŭk kan. Jay jong rlau 100 met. Jay hăn វែង 100 ម៉ែត្រ។ Ntŭk kan ndeh. កន្លែងខ្ញុំធ្វើការ គេទិញអីវ៉ាន់ច្រើន។ Ntŭk ndeh, jay gĭt kan ngăn prăp ndơ, kơdŭng prăp ndơ sa, jay gĭt sa nê. Hăn jâng, dơi chau thot ma. Nâng i veng. Lŏ jong ri, jong jay kan, jay ri đŏng. Săm dâng ri, nê. ហ្នឹងកន្លែងខ្ញុំធ្វើការ។ Kơi nhăt. អាហ្នឹង đay កន្លែងខ្ញុំធ្វើការ đay nê. Kơi nhăt nê. Lơm nê. អាហ្នឹងក្រុមហ៊ុនខ្ញុំធ្វើការ។ ច្រើន។ អត់ធ្វើការ។ Ari, ធ្វើការទេ sa, pa ya, ôi, ប៉ុន្មានម៉ោង ôi, 3 mông ôi. ធ្វើការហ្នឹង ប៉ុន្មានម៉ោង ម៉ោងបាយព្រឹក។ ដល់ម៉ោងបាយព្រឹកទៅហ្នឹង គឺម៉ោង 9។ ធ្វើការហ្នឹង គឺម៉ោង 9 ដល់ម៉ោង 2។ ហ្នឹងកន្លែងក្រុមហ៊ុនយើងធ្វើការអស់ហ្នឹង។ អត់ធ្វើការនេះទេ។ Pe a ធ្វើការនេះទេ។ Jay gâp ta mir, gâp sĭn ŭnh ma sai jê, ma sai jê ba. Lah mâu geh ŭnh, mâu dơi gŭ bri ba. Jay gâp ta mir, gâp hăn jop mir nê, gâp hăn, jay, tâm jay gâp ta mir, du ngơi ŭnh sưng. Tê tê, ngơi ŭnh sưng nê. Du phòng nê, đăng gâp jan jay gâp ta mir. Bar, jêng du phòng bĭch, du phòng khách. Jay gâp ta mir, jan păl, gŭ păl, gŭch păch, gŭch ta, gŭ ben mai, mông tâm, bu kăp lah mùa hè nê, ri đah mông geh ndơ ƀă. Gâp lah älg deh. Gâp lah älg. Thụy Điển bu lah älg, he lah jun, nê mâu gĭt ôh jun, nê. Nê ăn kuŏng păng nê. Păng lah 1 tấn, ngơi păng. Lah păng nuh he, păng krŭk he, khĕt ro păng tâm he. អាហ្នឹងគេថា älg, i dôm Sverige គេថាហ្នឹង älg. ខ្មែរយើង nhuăt ហ្នឹងឈ្លូស អត់មែនឈ្លូសទេ ហ្នឹងប្រើស អត់មែនប្រើសផង។ អាហ្នឹងអីគេ ខ្ញុំអត់ដឹងផង។ អាហ្នឹងអត់មែនប្រើសទេ ខ្ញុំដឹង។ អាហ្នឹងខ្ញុំថតរូប អាហ្នឹងធំជាងគេ អាហ្នឹង 1 តោន។ តែមួយអាហ្នឹង។ អានេះផ្ទះចម្ការយើង។ អាហ្នឹងខ្ញុំធ្វើ ខ្ញុំសម្រាក។ ខ្ញុំធ្វើការហើយ ហត់នឿយ ខ្ញុំនៅហ្នឹង ខ្ញុំសម្រាក ខ្ញុំគេងនៅហ្នឹង។ ខ្ញុំទិញសាច់ជ្រូកមក សាច់មាន់មក សាច់គោមក សាច់ឈ្លូសមក យើងទិញហ្នឹង យើងដុតហ្នឹង ដុតលេងហ្នឹង ញ៉ាំជាមួយមិត្តភក្តិ ជជែកលេងជាមួយមិត្តភក្តិ។ ប៉ុន្តែនៅហ្នឹងអផ្សុកតិច អត់បានទេ។ អត់មានមិត្តភក្តិច្រើន មិត្តភក្តិខ្មែរយើងក៏តិចតួច អត់មានមិត្តច្រើនទេ នៅហ្នឹងអត់មានខ្មែរយើងច្រើនទេ។ ហ្នឹងគឺព្រៃ គឺត្រជាក់រងាទេ។ នៅអាមេរិកខ្មែរយើងច្រើន នៅអាមេរិក នៅបារាំងច្រើន នៅស៊ុយអែតគឺតិច។ Ngăn đăng he kon Bunong, tâm bri Mi, tâm bri Prăng nơ đê̆ đŏng, tâm bri Thụy Điển kanŏng đê̆ ngăn, kanŏng gâp bar pe năk sa, kanŏng bri Thụy Điển, tâm bri ăp. Jêng nik, bri bu nik. ហ្នឹងខ្ញុំថតផ្កា ហ្នឹងកន្លែងផ្ទះចម្ការយើង។ ហ្នឹងភ្លើង។ បើភ្លើងអត់មានកម្ដៅ អត់មានភ្លើង អត់បាននៅទេនៅហ្នឹង។ ខ្ញុំទិញភ្លើងហ្នឹងថ្លៃ។ ភ្លើងហ្នឹងជិតអស់ 1000 ដុល្លារ ភ្លើងហ្នឹង។ របស់ម៉ាស៊ីនគេ ម៉ាស៊ីននេះភ្លើង។ ប៉ុន្តែយប់នេះ បើសិនដុតភ្លើងនេះ ក្ដៅងាយពេក យើងដុតតែម្ដងហើយ ដុតអុស ហើយបានក្ដៅអស់ផ្ទះនេះ យើងគេងបាន យើងដេកបាន អត់អីទេ។ ប៉ុន្តែបើយើងដុតភ្លើង ដុតភ្លើងកន្លះម៉ោង។ យើងទើបក្ដៅហើយនេះ។ 1 mông hơi sĭn ŭnh nơh, păng nti, păng duh geh, duh ya. Păng mâu geh nơh, păng nti kŏ, nti duh lĕ jay hŭp, trip ah. Ueh, nây gâp sĭn, nây may gâp rup. Gâp rup păng đô may. Mâu geh thŏk. May gâp sĭn ŭnh nơh. Geh gâp sĭn nơh păng luh padih bri, ndơ. Ŭnh hơi păng padih tê preh tŏng nơh. Bu gay bu ari, mâu bu geh ndơ, bu geh yơ bu nây luh ôh, bu dah gay gâp ri, bu geh ari. Ôi, luh, ôi, bik bik, ôi, luh, ôi, kŭp păr, kŭp păr, mâu rui. Khay dak prêng hên ta hên khay dak prêng. Nê khay dak prêng nê, dâng nê 10 ngai đăng, rlau nê, rlau 10 ngai đăng, 12 sên, dâng nê 14 đăng. Nê, prêng នេះថ្លៃ 10 រៀល 16 រៀល 15 រៀល 14 រៀល។ Ri kơ ntŭk. តែអាហ្នឹងកន្លែងបង គឺការក្រុមហ៊ុនធំនោះ។ អាហ្នឹងដល់កាសាំងហើយ។ មកដល់បង កន្លែងគឺការនេះ។ ហ្នឹងកន្លែងមួយ ក្នុងការហ្នឹង។ Ntŭk công ty gâp kan, hŏ jêh ka săng a. Ta công ty gâp nê. Kuăng ngăn công ty gâp nê. Geh 1 hectar rlau, rau ri, tŭk. Rang bri ri rau păng. Nê, ta nê kơ rang gâp ru. Nê, kan. Jêng gâp ntơ nâng gâp kan ta nê. Nê công ty gâp nê. Jêh công ty gâp, hăn ta mir, trong mir gâp nê. Nê, trong mir gâp a. ដល់កន្លែងក្រុមហ៊ុនហ្នឹងហើយ បើដល់ បង ដល់កន្លែងក្រុមហ៊ុនហ្នឹង ដល់កន្លែងនេះ កន្លែងយើង ចម្ការយើង។ ថ្ងៃនេះខ្ញុំអីវ៉ាន់ តិចខ្ញុំមានពេល ខ្ញុំថតលេងកន្លែងចម្ការយើង ប៉ុណ្ណឹង។ ថ្ងៃនេះខ្ញុំសម្រាក។ 3 ម៉ោង តិចទៀតខ្ញុំចូលទៅកន្លែងធ្វើការនេះ។ នេះក្រុមហ៊ុននេះ។ នេះ បងប្អូនចង់មើល។ Oh nô ŭch uănh ri ta công ty kan nê. Nê, công ty kan. នេះខ្ញុំនិយាយជនជាតិផង ខ្ញុំនិយាយខ្មែរយើងផង ឲ្យពួកជនជាតិនៅអាមេរិក គេចង់មើល។ គេចង់មើលហើយ បានគេដឹងខ្ញុំនៅហ្នឹង។ ក្រុមហ៊ុនគេ ស្អីគេ ស្រែចម្ការគេ ស្អីគេ បងប្អូនគេចង់ឲ្យថត។ ថតមក។ Oh nô uănh ta tê rê. Ta tê công ty gâp kan. Ta công ty kan, jur công ty kuăng gâp nê. Mâu jur ta trong mir Việt Nam. Jêng bác ta công ty gâp kan. Nê trong mir Việt Nam jêh a. Mir ba, bu di kak. Nê. Ta mir gâp tê gâp kuai đăng. Nê dâng gâp hăn jâng gâp rlu nar a rê. 2 mông gâp rlu. Gâp hăn pâl thot, gâp hăn yan. Mbor Kdơ̆ng. Nê prêk. Nê yŭ. នេះព្រែកខាងក្រោម ខាងត្បូង ព្រែកខាងកើត រួចខាងកើត។ នេះព្រែកខាងត្បូង។ Mbor Kdơ̆ng. Gâp hăn. Uănh tê kŏ. Lĕ rngôch tâm gŭ tâm bri bu. Tâm geh nau rngot đŏng, mâu tâm geh nau rngot. Yor dah gŭ tâm bri nik, gŭ tâm bri pit, gŭ tâm kơp bri a bri ri. Mâu geh kơp bri he, oh nô. Bri he nau ueh maak, lui hêng tâm bri bu. He uănh kăl e, bri Mi, bri Prăng, bri a ri, jêng năm hăn tât ta ba. Jêng bri Prăng yơh, pơ dah ma knap, ndrŭk knap. Knap ma bri Mi. Nê. Chai yơh, măng kơ brat deh. Lor bu ruat. Jay bay. Jay păng. Mrô păng, mrô. Păng jêt, mrô. Weh. Nê jay kay nê. Jay păng ai hên jan, ma lơ in cha nê. Dah jay păng, dah jay gâp nê. 100 mét. Mâu tât lĕ, 50 mét. Tât ta ya. Ri. Dam tât. Gâp mbal ma oh nô lah. Ueh hăn gŭ bri bu, mâu geh ueh. Gŭ bri Mi, gŭ bri pler, gŭ bri a, bri ri. Tâm bri Mi nê, ueh yơh. Bri Mi nê duh ri. Bri bu a mâu geh duh. Bri bu a nik, tŭp pler, 6 khay. 4 khay dam tâm i nau duh. Bơh khay 4. Dam tâm lĕ tuyết nê. Khay 6, khay 7, khay 8, khay 9 nơm ih jêh. Ri dam bri bah. Ntŭk jay gâp. Puăn gâp, puăn. A jay gâp. នេះគឺកន្លែងស្រែចម្ការយើង។ គឺថ្ងៃនេះ កន្លែងនេះ កន្លែងស្រែចម្ការយើងហ្នឹង។ A jay gâp, bu kăp lah jay bĭch gâp a. A jay bĭch. Bơi a ri, a ri jay kho. Bơi a ri ntŭk sông sa. Bơi a ri ntŭk bĭch păch gâp a. Nê, lo kơi păch kơi ka gâp. A lo, gâp jăm lo kơi păch. Ri ntŭk a. Lo kơi păch, kơi ka gâp, ăp ntil. A jay bĭch a, gâp mŭt trôm jay a. Gâp sĭn ŭnh. Gâp sĭn ŭnh ta gâp kơi tay, mŭt khân may gâp say. Gâp hăn u trôm jay a, gâp sĭn ŭnh. Ri ma pa bah ŭnh. Gâp pa he. Gâp ma ri ŭnh. Kpok bông a. Hên tông gâp lăp. Bông gâp nây. An tôk gâp sĭn lo, gâp sĭn ŭnh a. Gâp sĭn lo ma gâp kơi khân may pa. Khân may gâp. Nê lo mĭn đŭt plơng. A mir gâp tâm hadi, bơh may lah he a. A rơ̆ tŭk gâp he nê he. A rơ̆ tŭk phung kông kuăng prơ. Phung kuăng a, kuăng jêp kuăng. Gâp hăn khot may. Jêng a mir gâp. Saơ, i nê tâ kŭ kĭ văch. Ăn tâ khu hên. Khu hên gŭt a nê. Ngơ ơi jay kho, ngơ ơi jay gŭ. Ri tâ kênh gŭt nê. Nê. Ri gŭt thŭng dak, ri jay gŭt. Ri thŭng dak. Thŭng dak nê ngơ, thŭng dak a ngơ, thŭng dak a gŭt dâng. Thŭng dak ri gŭt dâng nê. Ao, tal păn jăn păn điêu. Nê lah nê. Ai, gŭ ri a. A mir hên thŭng dak a, păl thŭng lưn. Rai nê tăm dah tăm dah. ខ្ញុំស្រែចម្ការហ្នឹង ខ្ញុំដាំស្ពៃ ដាំនេះ ដាំនោះ។ ហ្នឹងហើយពូ យើងពេញកន្លែងស្រែចម្ការគេ។ Geh prăt tâk mir. Kơ nâng lah kơ pala rlưn đăm. Geh mir ngăn, pala rlưn, ma tăm biăp tăm prao. Kơ lăn aih măt. Kơ lăn aih măt, aih rhal. Yăn pala yăn ma geh jat ri dơm dơm ya. Ma geh mir ngăn lah ha. Ma ƀư mir ngăn ba ngăn ma geh đŏng. Tŭk jat ri rlu, tŭk kat nê. Tŭk kat ya. Di dơm. A jay bơ nê, rep rep đŏng. Anh gâp chụp ma khân may a. Khân may ăn anh, jêng khân gŭ bri vung a bri ăn ik. Ik ngăn, pler rơ. Mâu dơi ôh. Luh jêng hơ ti kŏ jêh, anh gâp khăn. Anh jru, nau luh anh gâp ăn mŭt. Ya, đó. Saơ nê. Tui gâp gâp prêh. Dăm rơ nê. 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 Chụp, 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 chụp rồi. A mui trùm bor peh bi la. ហ្នឹងស្រែចម្ការគេ។ យើងទិញហ្នឹង យើងសម្រាក។ យើងធ្វើការហើយហត់នឿយពេក។ យើងទិញសាច់មក ទិញសាច់មាន់មក សាច់ជ្រូកមក សាច់គោមក។ យើងអាំង កន្លែងហ្នឹងយើងចម្ការ។ ស្ពៃយើងមាន យើងហូបខ្លួនឯង។ យើងញ៉ាំខ្លួនឯង យើងដាំខ្លួនឯង។ ល្អជាង អត់មានទិញនៅផ្សារទេ នៅផ្សារនោះអត់ល្អទេ។ យើងដាំខ្លួនឯង ឆ្ងាញ់ណាស់។ យើងស៊ី យើងញ៉ាំ។ ក៏ប៉ុណ្ណឹង ខ្ញុំថត ខ្ញុំនិយាយជនជាតិផង ខ្ញុំនិយាយខ្មែរផង ឱ្យបងប្អូនខ្មែរយើងដឹង ហើយពួកជនជាតិយើងដឹង ប៉ុណ្ណឹង។ ហ្នឹងហើយ នៅស្រុកគេពិបាក។ ធ្វើ ថ្ងៃណាយើងចង់ យើងចង់មករកលុយ យើងចង់មក ហ្នឹងមានតិចតួច យើងចង់ចេញទៅ យើងធ្វើការ។ យើងកាលណាចាស់ហើយ យើងធ្វើផ្ទះធ្វើហ្នឹង យើងកាលណាយើងចាស់ហើយ យើងទៅវិញកន្លែងយើងមក ស្រុកយើង បើមានលុយ យើងធ្វើផ្ទះ ធ្វើឱ្យល្អ។ យើងសន្សំតិចតួច ហ្នឹង យើងសល់លុយ យើងសល់តិចតួច អត់សល់ច្រើនទេ។